Wooinney, vel oo er nakin Star Wars? Ta, ta mee er nakin Star Wars. Ah, as vel oo er nakin Trainspotting? Ta, bleeantyn er dy henney honnick mee Trainspotting. Mie dy liooar. As so, cre ny filmyn elley t'ou er nakin? Ta mee er nakin ram filmyn, wooinney. Cre yn film share t'ou er nakin? S'doillee shen. Ta, ta. Yn film share ta mee er nakin. S'mie lhiam filmyn as Clint Eastwood ayndaue. Oh, mie dy liooar, feer vie, feer vie, yindyssagh. As cre mychione stoo er yn çhellveeish, claareyn er yn çhellveeish, c'red t'ou er nakin er yn çhellveeish er y gerrid? Cha nel mee er nakin monney er y çhellveeish. Nagh vel oo? Cha nel mee jeeaghyn er y çhellveeish. Ah, mie dy liooar. Nhare lhiat jeeaghyn er filmyn ny jeeaghyn er yn çhellveeish? Share lhiam jeeaghyn er filmyn. Mie dy liooar. As vel oo er nakin peiagh erbee ec yn Albert er y gerrid? Ta, ta mee er nakin ram sleih ec yn Albert. Mie. As vel oo er loayrt rish ram sleih? Cha nel, cha nel, cha nel mee er loayrt rish sleih. Oh, right, mie dy liooar, feer vie. Just fer ny ghaa, shen eh, mie dy liooar, feer vie. As cre ny filmyn t'ou er nakin er y gherrid? Well, shegin dou gra nagh vel mee er nakin monney filmyn er y gerrid, ta mee er ve tarroogh, agh ta mee er nakin stoo er DVD. Mie dy liooar. Vel oo er nakin The Good, the Bad and the Ugly? Ta mee er nakin eh, as t'eh yindyssagh. Dy jarroo. Vel oo er nakin eh? Ta, ta mee er nakin eh. Vel oo er nakin eh ram keayrtyn? Ram keayrtyn, ram keayrtyn. Mie dy liooar. As ta mee er nakin ram filmyn elley. She 2001 yn Space Odyssey yn film share ta mee rieau er nakin. Cha nel mee er nakin yn film shen. Nagh vel oo er nakin eh? Cha nel, dy jarroo. Oh, well, t'eh yindyssagh. Well. S'mie lhiam shen, as film ta mee er nakin er y gerrid shen No Country for Old Men, as ta shen feer vie. Vel oo er nakin eh? Ta mee er nakin yn film shen. T'eh, yeah, gyn kiaull, nagh vel? Shen kiart. Shen y fa s'mie lhiat eh. Cha nel mee shickyr mychione shen, but s'mie lhiam eh. S'mie shen. Gura mie, boy. She dty vea.